Woi, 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 woi. Aja. Nggak ada tawar-menawar lagi. Lima lagu. Dua lagu. Lima lagu. Dua lagu. Kalau Mada butuh lima lagu. Dua lagu. Mada Ketua Karang Taruna. Coba ma sumbang na, mada butuh lima lagu. Oke. Dua lagu. Kai masi ede di tio ndana walipi aina mai na wali kure aina mai. Oh iya, dua lagu.